Розалия Караваева Ӟуч Вожой гуртысь вал вордонъя усадьбае арнялы быдэ вуылыны тырше. Татын со иппотерапиез ортче. Это вдохновляет, это заряжает, это тонизирует. Розалия Караваева верамъя, Венера нимо вал сое туж шӧдэ, золгес яке калленгес мыноно вала. Тазалыкез юнматон сяна татын спорт удыс но азинске. Спортсменъёс тренировкаосы вуо. Нош ӝоген ини усадьба туризм ӧръя ужалоз. Со понна татын лэсьтӥськон кутскыны кулэ. Сейчас мы с вами находимся в самом конце офисной части. И вы видите, она сразу переходит у нас в конюшню. В прекрасную, большую конюшню. Отсюда, естественно, идёт и холод, и пыль, заносится сено. Мытэм пуктӥськонэз йылаз-пумаз вуттон понна кылем арын усадьба экономикая элькун министерстволэн субсидий висъянъя вожвылъяськоназ пыриськиз. Со покчи но шор ужберган удысын туризмез азинтыны чакламын. Проектлэн огъя быдӟалаез 1 миллион 900 сюрс манет, отысь 70 процентсэ элькун бюджет висъялоз. Эти средства, которые к нам придут, они нашу усадьбу сделают лучше. Она станет красивой, она станет удобной, чтобы сюда приезжали туристы, чтобы наши спортсмены здесь отдыхали, дети наших спортсменов отдыхали, чтобы культуру Удмуртии, наш быт, наших лошадей прекрасных, вятских, удмуртских лошадей узнали многие люди и полюбили. Али усадьбаын вань валъёссы пӧлысь кыкез гинэ вятской выжыысь. Мукетъёсызлэсь соосты висъяны луэ буёлзыя. Куреньёс, тыбыр вылтӥ сьӧд гож кошке. Сыӵе ик сьӧд валлэн изнэсэз, быжыз но пыдъёсыз. Чапак та вятской выжыысь валъёслэсь лыдзэс тросгес карыны малпало та усадьбаын. Малы ке шуоно, соос туж лякыт сямоесь, адямия кариськыны быгато. Со сяна, соос тани сокем ик ӝужыт мугороесь но ӧвӧл, но соос туж кужмоесь. Туристъёсты татчы кыскон понна юртлэсь кыкетӥ этажзэ но лэсьтыны кулэ: висъетъёсты, тубатэз, одно ик балконэз. Отысен чакланы луоз спортсменъёслэсь ворттылэмзэс. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, Иворъёс.